Rimchaksoa ripengrang, dagimna sakantikon mo, ia angni gitalgipa videona, dagimna da·alni videode ian anga Miminram Lucky Draw Chokpotni ong·a. Ia Lucky Drawni gimin na·simangna on·tisa uiatna gita ba ma·siatna gita ra·baenga mo. Ian da·o Mayni 19 tarikko kal·enga, dagimna na·simang jemangan ia tikitko an·tangtangni rasongko nina sikenchim ong·ode, damba bang·ja. Kingsako kali 50 mangsan mo. Kingsako 50 dakesan, dagimna book ra·genchim ong·ode 350 ripengrang. Dagimna na·sima an·tangtangni rasongko nina sikenchim ong·ode ia tikitko ra·e nina gita man·gen mo ripengrang. Dagimna da·o Mayni 19 tarikko kal·enga aro jemangan na·simang ia prizerangko man·genchim ong·ode nokona sokteke an·ching Garo Hills donade home delivery ka·e on·gen. Uni gimin jajrengna nangjawa ripengrang. Dagimna an·ching da·o prizerangko niangskana mo. Iarangan prize ong·a, CT 110 mo sagipa. First prize CT 110. Dagimna ian secondgipade scooty ong·pila mo ripengrang. An·tangtang na·song anga poraiatna nanggija ba aganatna nanggija niangaibo mo prizerangko ripengrang. Dagimna ian book prize ong·a, book prize sakgittamna donga. Aro ian consolation sakbongana donga mo, 3000 dake sakbongana. Book prize darang ong·jok sakgittamna. Tikit kingsani damde 50san niataibo ripengrang mo. 50 mangmang. Book ra·genchim ong·ode 350san nangaigene. Ian ong·a draw date Mayni 19 mo. Ja 5, 2026. Iarangan prize gimik ong·a. Prize gimik sak 18na dongane ripengrang, indegimna housede one two housesan taria mo. Maina limited ticketkoba ka·aka, limited ticket ka·aka. Uni gimin housede bang·ja, one two housesan. Indegimna jemangan angni gital ong·e re·bagenchim ong·ode angni channelko like, share, subscribe ka·na gualpanabe ripengrang mo. Jedakode next-o video gitalrangko niksona gita ripengrang. Na·sima sakantian ia prizerangko nikangna gita ba niangna gita man·a mo. Dagimna chakchikgija ia videoko nianina na·sima sakantikon mitela ripengrang. Dagimna da·alni video iasan ong·aigen, nisoenggipa sakantinan mitela.